Mi kú dó lě hwenu, mi bǐ, mi ma fɔ́n ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, Fɔngbe gan xo ɖo Matin Libre Télévision jí. Mi mɛ e wǎn nú nǔwiwa mǐtɔn bó nɔ́ kpɔ́n ɖo atɛ mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ jí ɔ́, mǐ dó gbe tɔn mi hwɛ̌. Lo ɔ́, xó e mǐ hɛn ná mi hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, xóta lɛ́ɛ ɔ́ ɖě ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé acɛkpikpa yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ e zǎn gete ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ Romuald Wadagni sɔ́ ɖɛ yi ɔ́, acɛkpikpa énɛ́ ɔ́ jínjɔ́n ayǐ kpódó togán kpó, kplé yětɔn nukɔntɔn ɔ́, yě nyí blǒblótɔ́ égbé. Nɛ̌ nǔ wá lɛ́ɛ ká nyí gbɔn? Gbeta tɛ́ tɛ́ jí wɛ è ká sí te dó wá jí? Kplé nukɔntɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, xó tɛ́ wɛ togán Romuald Wadagni é ka sɔ́ lo ɖɔ nú hɔnnyitɔ́ yaɖéyaɖé e ná wa azɔ̌ xá ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, xó nɛ́ ɖo mǐ sí, mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi. To mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛɖé mɛɖé tíin bɔ lě e è nǎ wa gbɔn bó gbɛ́ kwɛ́ é tɛ́ jɛ́n è nɔ ɖe. Kwɛ́ ɖěbǔ tíin bónú è sɔ́ nú Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, é ɖíɖí, é nyɔ́ ǎ, é vún, é kwíji, é wló dín, é ko dó xó dín. Xó énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ ɖo ɖɛ̌mɛnugbasá sɔ yi hɔn wá yi, bó kɛ nu dó xó nɛ́ káká bɔ è ko sɔ́ sɛ́n ná, bɔ sɛ́n ba ɖé ɖé tíin, lobɔ è tɛ ɔ́ sɔ́ lóbónú è gbɛ̌ kwɛ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, lě e é ná vɛ́ tíilí gbɔn é ɔ́, mi xwe ɔ́, mi ná se. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ gɔ́ nú éyɛ́ lɛ́ɛ bǐ ce ǎ. Nyɔ̌nuzángbe wɛ mǐ ɖe bɔ é nyí nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 28gɔ́ ɔ́ gbe. Xó e jɛ mǐ sí lě e mǐ ko ɖɔ gbɔn mi wɛ mǐ ná ɖó xǎtɔ́ nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé lě un ko ɖɔ nú mi gbɔn bɛ̌ nú é ɔ́, égbé wɛ nyí kplé nukɔntɔn ée acɛkpa e bló, Romuald Wadagni kpódó gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ kpó, mɛ lɛ́ɛ ɖě ló ná wa azɔ̌ xá ɛ ɖo hɔnnyitɔ́ sín agbasá tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ bó bló kplé, bɔ kplé ɔ́ mǐ ná ɖó gbe tɔn, lo ɔ́ có mǐ ka ná wá jí ɔ́, yɛ élɔ́ é wɛ mǐ ná kpɔ́n kpowun hwɛ̌. Énɛ́ lě e hɔnnyitɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ yaɖéyaɖé e ɖo acɛkpa Romuald Wadagni tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá kplé nukɔntɔn éyɛ́ sín to nu gbɔn é nɛ́, hɔn e hɔnnyitɔ́ lɛ́ɛ nɔ yi kpó togán kpó é, káká cóbɔ togán sí jɛ xá Romuald Wadagni lɔ wá jínjɔ́n ayǐ. É ka jínjɔ́n ayǐ ɔ́, kplé wɛ yě bló sín bó kɛ nu dó gbeta ɖé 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 wú, bɔ xó tɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ è ká sí te dó wá jí ɔ́, kówún tɔn mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi kléwún kpowun. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, kplé nukɔntɔn ɖíe bɔ yě bló. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, bɔ lě e mi ko ɖo mimɔ gbɔn nɛ́ é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gbeta e yě sɔ́ é ɔ́ ɖěɖé nɛ́, kówún tɔn wɛ midɛɛ mi ná se kpowun. Gbeta nukɔntɔn e yě sɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn bó nyí to tɔn bɔ è ka ɖó ná wlí bo ná bó bló é ɔ́ wú wɛ zɔ́n bɔ è cyán ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. Togán sí jɛ xá Romuald Wadagni é dó zǒgbéjí tílí kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖokpó ɖokpó mitɔn e è sɔ́ fí din é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jiɖiɖe e to ɔ́ ɖó dó mi wú é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ mi, bɔ azɔ̌ e nyí to tɔn é wɛ mi ná wlí bo ná kpowun bó wa. Mi ma ɖo wezun jí bó ɖo miɖésúnɔ ɖe xlɛ́ wɛ gbɛgbɛgbɛ dín ó. Mi ná ná kpɔ́ndéwú, bó ka ná ɖo ayǐ ɔ́ jí bó ná wa azɔ̌ lě e jɛ xá gbɔn é xéɖéxéɖé tɔn, lě e è byɔ̌ gbɔn é, bɔ azɔ̌ ɔ́, mi ka ɖó ná nɔ bǔ lobo bló wɛ. Togán sí jɛ xá ɖɔ mɔ̌ nú yě. Nǔ e ɖo tají ɖěvo é ɖɔ mɛ jlé ya ɔ́ ɖó ná gbo kɔ gbídígbídí ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí. Ya xó ɔ́, é ɖó ná j'afɔ yi gǔdo, è nǎ li kún ná bɔ é ná yi dǒ bǐ gúmígúmí ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, é ɖo tají ɖésú titewungbe, bɔ togán ɔ́ é tɛ́ɖɛ́ jí ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ ló nɔ lɛ́ vɔ́ ɖésú ɖɔ tílí tɔn bónú yě ní se, bó xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé ya gbo kɔ, nukɔnyiyi ná sixú tíin ɖo ali ɖé ali ɖé nu. Nǔ e ɖo tají ɖěvo bɔ togán ɔ́ dó zǒgbéjí ɖo fínɛ́ ɔ́, é wɛ nyí ayijayǐ kpódó adǎnmafyánmǐ kpó xó wú. Ɖo tají ɔ́, togán ɔ́ é tɛ́ɖɛ́ jí tílí ɖɔ mɛ jlé adǎnmafyánmǐ ɔ́, è ɖǒ ná wa azɔ̌ titewungbe ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, kpódó ayi ɖó ná jɛ ayǐ nú Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖɔ toví ɖo to mɛ ɔ́, ayi ɖó ná jɛ ayǐ n'i ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Titomɛ ɖěvo tíin bɔ è kɛ nu d'é wú ɖo fínɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hɔn e hɔnnyitɔ́ lɛ́ɛ nɔ yi kpódó togán ɔ́ kpó azǎngagbe tɛgbɛ ɖ'ayǐ ɖo Patrice Talon hwenu ɔ́, sí jɛ xá Romuald Wadagni hwenu ɔ́, ɖyɔ́ɖyɔ́ kpɛɖé byɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě e è dɛ ná nɔ bló gbɔn din é ɖíe. Kplé e è dɛ ná nɔ bló ɔ́, é ná nɔ nyí azǎngagbe nukɔntɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo sunmɛ sunmɛ. Hǔn kplé ɔ́ jɛ ɖokpó sun ɖokpó mɛ nɛ́, bɔ azǎngagbe nukɔntɔn e ka sun yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, é wɛ è nǎ nɔ bló. Hǔn è byɔ́ sun ɖé mɛ ɔ́, azǎngagbe nukɔntɔn è dɛ ná nɔ bló kplé yětɔn. É zɛ énɛ́ ɔ́ wú ɔ́, sun ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, kplé ɖěvo ɖěvo tíin bó ná nyí yě ɖóɖó lɛ́ɛ tɔn. Alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ nɔ bló, bó ná nɔ bló ɖo tɛ́nígbe nukɔntɔn kpódó tɛ́nígbe atɔngɔ́ e nyí sunmɛ sunmɛ tɔn é kpó. Hǔn è nǎ nɔ bló énɛ́ ɔ́. Ɖěvo tíin, bɔ gbɛ̌ta e nyí mɛ e lɛ́lɛ̌ dó togán tlóló xúsúxúsú tɔn ɖo fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ cabinet tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ nɔ wá jínjɔ́n ayǐ hwe ɖěbǔ nu ɖě e ko vɛ́ ɖó hudó tɔn dó é. É tíin xó e wú kɛ nu dó gbé ja é, é tíin xó e ɖo tají bɔ è ɖǒ ná kɛ d'é wú é. Togán sí jɛ xá ɔ́, é lɛ́ wá byɔ́ gbɛ̌ta bǐ xwíí kpowun ɖɔ mɛ jlé é yá, xláxlá mɛ bǐ ní sí te kpowun bó jɛ azɔ̌ wú nú to ɔ́ mɛ ɖi, bónú ɖyɔ́ɖyɔ́ ní tíin. Azɔ̌ e è ko wa ká jɛ fínɛ́ din é, ée nú è ɖǒ ná gbɛ kan dó é, ée è ɖǒ ná dó sin bo bló é bónú to ɔ́ ná hɔn wě hú gǎn lě kó ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é yá xláxlá ɔ́ lé mɛ bǐ xwíí ní ná wun ɖésú titewungbe, bó jɛ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɖ'é jí. Lě e ba gbɔn wɛ émí ɖe ɔ́ énɛ́. Hǔn mɛɖé ma ɖo éɖée jlá wɛ gbɛgbɛgbɛ, bó ɖo éɖée xlɛ́ bó vɛ́ sín ɖɔ mɛ jlé è sɔ́ émí hɔnnyitɔ́ din ɔ́, é yá é ko víví nú émí dín, bó yége bó, éǒ, azɔ̌ ɔ́ ba émí ɖe, bɔ azɔ̌ titewungbe bɔ è nǎ mɔ, è kpɔ́n sin kɔn ká mɔ ɖɔ ɛɛn lě e ɖo blǒ gbɔn hézéhézé nǔgbó é ɔ́, é jɛ́n kó nɛ́ nǔ e ba wɛ émí ɖe ɔ́ nɛ́ din. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdo ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, hǔn yě sí te bo tunwun ɖɔ mɛ jlé é lɛ́ yi hwenu e è ɖǒ nú yěɖée lɛ́ɛ bó ná sixú wá kɛ nu dó xó ɖaxó ɖaxó ɖěvo ɖěvo e nyí to ɔ́ tɔn wú é. Xó élɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mɛ e nyí wěgbójínɔtɔ́ yaɖéyaɖé hɔnnyitɔ́ lɛ́ɛ tɔn, mɛɖaxó Wilson Gakpeto, é wɛ ta alɔ kplé nukɔntɔn e sín wɛn gbeɖiɖó élɔ́ tɔn mɛ bɔ mǐ se ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ mɛ jlé mi lɔmɔ̌ mi ná ɖu le tɔn. Xó ɖěvo e ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú nú mi é ɔ́, é ná nyí kplé ɖěvo nɛ́. Kplé ɖěvo tíin bɔ yě bló, bɔ kplé xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ acɛkpa yaɖéyaɖé e zǎn gete din é ɔ́, è sɔ́ hɔnnyitɔ́ ɖokpó bɔ hɔnnyitɔ́ énɛ́ ɔ́, é ná nɔ kpé nukún dó wɛnxó kpódó xó e kan xójlázɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ wiwa ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ kpó a. Hǔn nɔ Aurelie Adam Soulé Zoumarou é wɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Hǔn gbeta énɛ́ ɔ́ acɛkpa sɔ́, Romuald Wadagni é bló é ɔ́, é víví nú mɛɖé mɛɖé. Mɛ̌ mɛ̌ é ka víví ná tawun wá jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gbɛ̌ta ɖaxó è ylɔ̌ ɖɔ UPMB tɔn kpódó CNPA Bénin tɔn kpó ɔ́, yě wɛ nɔ bǔ bó bló kplé ɖaxó ɖé, bɔ kplé énɛ́ ɔ́ sín domɛ ɔ́, é wɛ è sɔ́ gbeta ɖé bó tunwun ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n mɛ Mǐ ná zɔ́n d'é wú lobo dó gbe nú togán, sísí jɛ xá Romuald Wadagni ɖɔ lé è ná cɛ n'i, lobo gbɛ́ gbigbɔ. È nɔ wa mɛ ɖésúnɔ zɔ́ có è nɔ dó gbe tɔn mɛ, lě do é zɔ́n bɔ é flín yě mɛ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ é lé. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ba nukɔn yi xójlázɔ́waxwé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ tɔn, mɛ e ka nyí mɛ bo ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é ba ɖagbe yětɔn nɛ́, bó lɛ́ ko ba ɖagbe to ɔ́ tɔn nɛ́ ɖ'é jí. É xlɛ́ ɖɔ jlǒ kókó nɔ bó ɖɔ xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, lě e é fɔ́n bó ɖo kan tɔn xo bo ɖo linlin kpɔ́n é wɛ zɔ́n bɔ é sɔ́ hɔnnyitɔ́gbasá énɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖó vo ɖ'é jí. Mǐ gbɔn fí, mǐ gbɛ̌ta we lɛ́ɛ, UPMB kpódó CNPA Bénin kpó, lobo dó gbe tɔn n'i ɖésú titewungbe ɖ'é jí. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, hɔnnyitɔ́gbasá énɛ́ yaɖéyaɖé e zán gete din ɖó è ko súnsún i ɖ'ayǐ cóbɔ éyɛ́ ka wá sɔ́ wá é lé, nǔ ɖaxó wɛ é bló nú émí. É kún tunwun lo ɔ́, mǐ gbɔn fí, bó ná dó gbe tɔn ɖɔ mɛ jlé afɔ énɛ́ e é ɖe é ɔ́, é víví nú émí káká bó zɛ jlɛ̌ wú ɖ'é jí. Hǔn, yě bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, é byɔ́ ɖɔ lé, è nǎ dó gbe tɔn n'i bɔ lě e nukɔn yi ná tíin gbɔn é, lě e yě ɖo gbesisɔ mɛ ná wa azɔ̌ kpódó hɔnnyitɔ́gbasá mɔ̌hunkɔtɔn kpó gbɔn, bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí, bɔ xójlázɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ná nɔ linsin linsin, lě e togán ko ba gbɔn bó ka ko ɖo kan tɔn xo wɛ gbɔn é ɔ́, é víví yě, bɔ yě ɖɔ énɛ́ ɔ́. Wɛn élɔ́ ɔ́, nǔxwásun mǐ ɖe din sín azǎn 25gɔ́ gbe, é wɛ yě ta lɔ mɛ, yě gbɛ̌ta we lɛ́ɛ, bɔ Evariste Hodonou, é wɛ ta lɔ wěma éyɛ́ mɛ. Hǔn mi se bó tunwun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná dó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi fí, ɖó sɔ e hɔn wá yi, mi tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé sɛ́gbɔ́ e nyí malɛnu lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, yě nyí ɖuɖutɔ́, bɔ sɛ́gbɔ́ xwe énɛ́ yě ɖu bɔ yě ɖɔ Tabaski xwe tɔn é ɔ́, yě bló ɖó ganjí xá gěgé mɛ, yě bló ɖó gbɔn Benɛ́ yíkúngban bǐ xwíí jí. Mǐ yi fí gěgé, lo ɔ́ fí sín gbe mǐ ɖó nú mi kóhun ɖo ganmɛ zɔn mǐ nɛ́ wá é ɔ́, énɛ́ nyí Káláví Agɔɖi tɔn ɖo Finafa nɛ́, bɔ nǔwiwa lɛ́ɛ yě bló ganjí ɖo fínɛ́, sɛ́gbɔ́ ɔ́ nyí huhu, bɔ imámu Malik Mutawakilu é wɛ nɔ nǔwiwa lɛ́ɛ nu. Mǐ ná kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n. Nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ ɖo Tabaski e nyí sɛ́gbɔ́ xwe ɔ́ ɖu wɛ nǔgbó, lobɔ éhɔnmɛ ɖo Agbǒmɛ Káláví ɔ́, tɛn e nɔ nyí Idi ɔ́ tɔn mɛ ɔ́, lɛ̌ngbɔ́ ɔ́ nyí huhu, lobɔ vɔ̌ ɔ́ nyí sísá nǔgbó ɖo tɛn ɖaxó éyɛ́ nyí Idi tɔn ɔ́ mɛ ɖo wěmaxɔmɛ dokɔ tɔn Finafa tɔn ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ fí. Énɛ́ wɛ ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé sɛ́gbɔ́ xwe e nyí nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, nǔ má ɖo mɛɖé tɛ́ntin kpódó tónúsenú Ala sín gbe ɔ́ kpó ɔ́, é nyí xwe ɖaxó lobɔ nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ nɔ nyí ɖuɖutɔ́, bɔ énɛ́ wɛ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé xwe ɔ́ zán gete nǔgbó. Imamu Mutawakilu Bukari Malik e nyí sɛkpétɛn malɛn tɛn nɔ ylɔ́ Médine 2 e nyí wegɔ́ bó ɖo Agbǒmɛ Káláví Agɔɖi sín xá mɛ fínɛ́ é ɔ́, é yí xó. É tínmɛ ɖɔ éhɔnmɛ sín azǎn nyí azǎn ɖaxó ɖé, bɔ è nɔ sá vɔ̌ éyɛ́ bó nɔ dó flín tónúsise ɖaxó e tɔ́gbó mǐtɔn Ablaxámu é ɖó nú Ala hwe énɛ́ nu é. Lo ɔ́, cóbónú è nǎ wá hu sɛ́gbɔ́ ɔ́, è kó kplé lobo xo ɖɛ, bó dó axwá ylɔ́ Ala, yě nɔví malɛnu e ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é, bɔ é nyí hwenu ɖé lobɔ cónú è nǎ yi ɖu xwe ɔ́, è to xo ɖɛ, bó dó axwá ylɔ́ Ala hwɛ̌. Lobɔ imamu Malik Mutawakilu é wɛ nɔ nu, é flín ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖo xó ɖiɖɔ tɔn mɛ ɖɔ mɛ jlé lě dó wɛ zɔ́n é ɖo tají bɔ è nǎ sá vɔ̌ énɛ́ e nyí sɛ́gbɔ́ tɔn nú Ala, ɖó nǔ tají wɛ nyí, bó nyí xlɛ́ tónúsise e è ɖó nú Mawu yětɔn ɖ'é jí. Énɛ́ wɛ ɖe xlɛ́ ɖɔ è ɖi nǔ nú Mawu, bɔ é húzú nǔwalɔ, bɔ è nɔ bló xwewú xwewú tɛgbɛ ɖo Aïd el-Kébir sín xwe ɔ́ hwenu, bó nɔ dó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé émí se tónú lobo ɖi nǔ nú Mawu, bó sɔ́ émíɖée sɔ́ hwe nú gbe tɔn. Bɔ nǔ ɖaxó wɛ nyí bó nɔ nyɔ́ Ala nukúnmɛ ɖésú titewungbe ényí è hu sɛ́gbɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo azǎn éyɛ́ jí ɔ́ ɖ'é jí. Nǔníná ɖaxó wɛ é nyí bɔ è nɔ sɔ́ xwlé Mawu ɖo azǎn éyɛ́ jí. È nɔ zé xwlé Ala ɖo azǎn éyɛ́ jí hwenu e é kú lobo fɔ́n sín kú é gúdo. Bɔ è ka ná sɔ́ sɛ́gbɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ xwlé ɔ́, è nɔ sɔ́ xwlé kpódó fún tɔn kpó, zo tɔn kpó, afɔ tɔn kpó, nǔ e ko ɖo wútu tɔn bǐ xwíí kpó, ɖó hwenu e è hu lě tlóló ɔ́, cóbónú hun ɔ́ ná kɔn nyi kɔ́ mɛ ɔ́, é nɔ ko yí ɖɛgbe mɛtɔn hwɛ̌ lɔ cóbɔ é nɔ sɔ́ kɔ́ mɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gúdo ɔ́, imamu ɔ́ lɛ́ wá xo ɖɛ vívɛ́ nú to mǐtɔn, bónú to mǐtɔn ná sixú vo, bɔ fífá ná nɔ ayǐ ɖo ayǐjǎyǐ mɛ. É xo ɖɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nú Benɛ́to mǐtɔn lobo ka lɛ́ wá xo ɖɛ dó togán yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ e mǐ sɔ́ bɔ é yí gǎn dó así din, Romuald Wadagni, jí. É tínmɛ ɖɔ nǔgbó wɛ un xo ɖɛ nú togán yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ e mǐ sɔ́ din é, bónú Mawu ní sixú zɔn ali ɔ́ xá ɛ ɖésú titewungbe lě ɖo wǎn yíyí nú to tɔn mɛ, bónú nǔ ɖěbǔ ní ma dó xɛsi n'i ó. Mɛɖé ma ka sɔ́ xó ɖé lobo dó flú i abǐ bó dó xɛsi n'i ó. Nǔgbó wɛ é yí to ɔ́ ɖó así yɔ̌yɔ́, bó ná gbɛkan dó azɔ̌ e ko ɖo ayǐ é nu. Ní bó ka tɛ́nkpɔ́n, bó nɔ ba nǔ e nyɔ́ é, bó nɔ xo nyi kɛ́n nǔ e nylá bó ma ná sɔ́ to mǐtɔn sɔ́ su ǎ lɛ́ɛ é. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ ɖo azǎn éyɛ́ jí ɔ́, ée yě ɖo Tabaski sín xwe ɖu wɛ bó nyí sɛ́gbɔ́ xwe malɛnu lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, yě kplé bó xo ɖɛ, bó nɔ bǔ, bó byɔ́ gbigbɔn bó dó axwá Ala ɖo Káláví sín kan ɔ́ mɛ, bɔ Mawu se ɖɛ yětɔn ɖo azǎn éyɛ́ jí. Bɔ é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nukúnɖíɖó yětɔn ɖaxó ɔ́, é wɛ ɖɔ mɛ jlé è ní nɔ bǔ, bó sá vɔ̌ ɛ, bó xo ɖɛ, bó dó axwá ylɔ́ Ala, bɔ è gánjɛ wú ɖɔ mɛ jlé é ko se ɖɛ émítɔn. Benɛ́to mǐtɔn mɛ din ɔ́, mi tunwun tɔn mɛ jlé akwɛ́ ɔ́, mǐ nɔ gbɛ́, bɔ é ko byɔ́ walɔ mɛ bǐ tɔn mɛ. È ko sɔ́ akwɛ́ nú mɛɖé ɔ́, é nɔ ɖɔ lé ó, é ɖiɖi dín, é wló dín, è sɔ́ mɔ nǔwlán ɖěbǔ ǎ, wěma ɔ́ ko kwíji dín, é ko dó xó dín, è sɔ́ mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ, akwɛ́ ɔ́ gblé, nyi ɔ́ cí kɔ é ná yí ǎ, un gbɛ́, un gbɛ́, un gbɛ́, un gbɛ́, ɖyɔ́ nú mì, ɖyɔ́ nú mì, bɔ tagba tɔn nɔ wá yi ɔ́ jí gbɛgbɛgbɛgbɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi tunwun ɖɔ mɛjlé sɔ yi hɔn wá yi ɔ́, ɖɛ̌mɛnugun ɔ́ sín agbasá fínɛ́ ɔ́, è jínjɔ́n ayǐ, lobo kɛ nu dó xó mɔ̌hunkɔtɔn wú. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ko nɔ gbɛ́ kwɛ́ káká bɔ è ko sɔ́ osɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn din mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi? É ɖɔ mɛ ɖě gbɛ́ kwɛ́ din ɔ́, axɔ́ wɛ ná sú mɛ, é bɛ́ sín kwɛ́ caki kan ko ká sɔ́ yi lǐvi vlɔ́ dɔ̌n. É ma nyɔ́ bló lɔ ǎ ɔ́, ɖibla a mɔ hwiɖée ɖo gan xó wɛ a nǎ ɖe ɖó kwɛ́ ɖokpó a gbɛ́ nɛ́ ɔ́ wú, ɖó hwi wɛ nɔ bló kwɛ́ ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, sɛ́n nɛ́ ɔ́ yě kɛ nu d'é wú bɔ é zɔ́n lɔ, bɔ éhɔ́nmɛ ɔ́, mǐ jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ Benɛ́ví kwín we ɖé lɛ́ɛ. Xó e ɖɔ d'é wú é ɔ́, mi gbɔ kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ nya. Nyí ɖɔ sɛ́n ɔ́, axɔ́sú ná ta afɔ jǐ tɔn bɔ é ná nyí káká sɔ́yi ɔ́, é nyɔ́. Parce que nǔ e tagba ɖ'é mɛ, tagba ɖo côté nɔ ta, parce que mǐdɛɛ jɛ́n, essence mǐ nɔ sa. Bon, mɛ lɛ́ɛ ná wá bɔ ná zé kwɛ́, bɔ essence nɔ kún nɔ gbɛ́ kwɛ́ ɖé bɔ mǐdɛɛ nɔ yí. Donc client ɖé ná wá bɔ ná jɛ ami. Yě jɛ ami ɖě bɔ a zé kwɛ́ nú yě ɔ́, yě ná ɖɔ kwɛ́ ɔ́ kún nyɔ́ ó. Bɔ é nɔ hɛn tagba wá. Ami ɔ́ nɛ́ a kɔn dó mɔ́to mɛ abǐ a kɔn dó kɛkɛ́ mɛ n'i nɛ́. Nɛ̌ a ná bló gbɔn? Tagba nɔ bɛ́ ɖo fínɛ́. To tagba ka bɛ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, suúlu ma ɖ'é mɛ ǎ, nǔ nyanya ná jɛ. Donc nyɛ ba ɖɔ loi ɖě axɔ́sú ɖe tɔ́n ní respecté. Wúsu akwɛ́ ɖokpó ɖo gɔ̌n towe. É bló nú azǎn mi ɖe kwɛ́ ɖokpó ɖo gɔ̌n ce, bɔ nyi jínjɔ́n ayǐ bó ɖu nǔ, bó ɖe 1000 francs tɔ́n bó zé jó, bɔ è nǎ mì cɛ́nji. É ɖɔ kwɛ́ ɔ́ kún nyɔ́ ó. Un ka ɖó kwɛ́ ɖěbǔ ɖé ɖo akpo mɛ ǎ. Bɔ é ɖɔ kwɛ́ ɔ́ kún nyɔ́ ó. Un ɖɔ nǔ bǐ bó ɖɔ kwɛ́ ɖokpó ɖé ɖo gɔ̌n ce nɛ́, é gbɛ́ bǐ, bó ɖɔ kwɛ́ ɔ́ kún nyɔ́ ó, bɔ un ɖɔ axɔ́sú, é gbɛ́, bɔ nyɛ jó e dó bó bló ɖě nǎ bló gbɔn, bɔ ayi mɛɖé bɔ é wá sú kwɛ́ ɔ́ nú mì. Sɛ́n ɖě député lɛ́ɛ voté ná ɖo sɔ ɔ́, é nyí nǔ ɖagbe, bó nyɔ́, ɖó Benɛ́ɛ ɔ́, kwɛ́ ɖo to mǐtɔn mɛ ǎ. Kpɛ e ka ɖo mǐ sí ɔ́, mǐ ka nɔ lɛ́ ɖo gbǐgbɛ́ wɛ ɔ́, é nyí nǔɖé bó nylá dín. Ɖó Nizeliya ɔ́, yě nɔ gbɛ́ kwɛ́ ǎ. Lomɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ gbɛ́ kwɛ́ ǎ. Gana ɔ́, yě nɔ gbɛ́ kwɛ́ ǎ. Benɛ́ɛ kɛ́lɛ́ wɛ kwɛ́ gbígbɛ́ ɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖe. Nyɛ ɖo fí ɔ́, nyɛ nɔ yí kwɛ́ lɛ́ɛ bǐ, ɖó un tunwun ɖɔ nǎ ɖu. É ka wá sɔ́ nǔ ɖokpó, hwenu ɖě hwɛ yí kwɛ́ gbígblé ɔ́, mɛ e hwɛ ná lɛ́ wá zé ná bó dó ná cɛ́nji ɔ́, mɛ ɔ́ nɔ gbɛ́. É nɔ zɔ́n hweɖénu bɔ nyɛ súnnu nɔ gbɛ́ kwɛ́. Yě ka ko ɖe sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn ɖé tɔ́n ɖ'ayǐ, yě sɛ kpɛ yě lɛ̌ vɔ wá jó dó. Nyɛ mɔ ɖɔ sɛ́n mǐtɔn Benɛ́ɛ tɔn ɔ́, é nɔ yi nukɔn dín ǎ. Zaan ɖé kpowun, 2 mois, 3 mois ɔ́, yě nɔ lɛ́ jó dó. Nyɛ ba ɖɔ togán yɔ̌yɔ́ ɖě wá din ɔ́, ní ta afɔ élɔ́ jí syɛ́nsyɛ́n tɔn. Ní mɛɖé gbɛ́ bɔ è wlí mɛ ɔ́, bó sa sɛ́n dó mɛ ɔ́, mɛ e kpo lɛ́ɛ ná mɔ ɖɔ kwɛ́ gbǐgbɛ́ kún sɔ́ ɖe ó, è sɔ́ ná gbɛ́ kwɛ́ ǎ. Hǔn, nyɛ ba ɖɔ nǔ ɖě yě hɛn wá din ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ. Nyɛ sɔgbe xá. Kwɛ́ gblé, è ɖǒ ná gbɛ́ ǎ. Nǔ e zɔ́n ma se ɖó ná gbɛ́ ǎ, mǐdɛɛ wɛ bló ǎ. Axɔ́sú wɛ bló bó ɖó acɛ jí bó sɔ́ sɛ́ dó mɛ toví lɛ́ɛ ɖɔ mǐ ní ɖu. Bɔ mǐ ka ɖo ɖuɖu wɛ. Nɛ́ nɔ ɖě gblé ɔ́, nyɛ, è zé nú nyɛ, nyɛ nɔ yí. Un yí ɔ́, káká é ɖo así ce káká nɔ ɖu ján wɛ. Ahɔnblándia, hǔn hwenɛ́nu ɔ́, nɛ́ ɖɔ nyɛ ɖésúnɔ nɛ́ nyí fabriqué din ɔ́, è hɛn ná gbɛ́ ɖɔ faux billet, bɔ è hɛn ná wlí mì sɔ́ sú, bó ɖó ná wlí mì sɔ́ sú. Bɔ ɖěe axɔ́sú ɔ́ ka bló bó ɖó acɛ jí, bó sɔ́ sɛ́ dó mǐ ɔ́, mǐ ná ɖu forcé, mǐ sí gbɛ́ ǎ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ gbɛ́. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ yí, mɛ ɖé ka nɔ gbɛ́ bǐ gbídígbídí, bɔ nɛ́ ɖɔ akwɛ́ énɛ́ ɔ́ wɛ ɖo akpo towe bɔ a ɖó ná xɔ nǔ gbe nɛ́ gbe, bɔ abǐ 200 wɛ, 500 gan, bɔ a ɖó ná xɔ nǔ gbe nɛ́ gbe, bónú è gbɛ́ ɔ́ bɔ a ma sɔ́ ɖó ɖěbǔ ǎ, é nɔ nyí tagba bó nɔ nyí zǐngídi. Bon, bɔ nɛ́ ɖɔ a ma ɖó suúlu ǎ, mi ná xo hun. Nǔ ɔ́ nɛ́ a ka ko xɔ bó ɖu nɛ́. Vo mì a ɖó ná sú kwɛ́. Ahɔnblándia, vo mì è gbɛ́ nɔ aglo káká bɔ é nɔ gbɔ wá nyi nya ɖo mɛ ɖěvo sí. Bɔ ɖagbewatɔ́ ɖé nɔ jɛ te ɖɔ mi bo gbɔ nǔ dɔn, bɔ éyɛ́ nɔ da alǒglɔ́mɔ sú kwɛ́ nú mɛ, bɔ è nɔ gbɔ ɖidó. Mɛ̌ nɔ hɛn plɔ́ wɛ wǎ nú mǐ tawun. Ahɔnblán, mɛ ɖě é kɔn nyi ɖɔ ɖě axɔ́sú wɛ bló bó sɔ́ sɛ́ dó mǐ ɔ́, mǐ ɖó ná gbɛ́ ǎ, mǐ ɖó ná ɖu. Loi ɖě è voté ɔ́, é nyɔ́, è ɖó ná gbɛ́ kwɛ́ ǎ. Nú mǐ zé banki bɔ banki ma ko gbɛ́ ǎ, mǐ ná ɖu i. Nú banki gbɛ́ ɔ́ wɛ é ná lɛ́ vɛ́ wǔ nú mǐ, é ka sixú gbɛ́ ǎ. Énɛ́ mɛ è sɔ́ hwe dó ɖiɖɔ wú, ato ɖé se hɔn, é ní bó ɖɔ nú to. Ɖɛ̌ énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ, lobo kó ta kó jɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔwiwa mǐtɔn fɔngbe tɔn hwemɛ din tɔn é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖó nɛ́. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ Mawu, sɔ́ yi ná hɔn, mǐ gbɛ̌ta bǐ kpó mi kpán ɔ́, mǐ ná lɛ́ nɔ kpɔ́ sia.